Odi, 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 odi. Goedenavond, goedemorgen, goedemiddag, alasma na lontu. Dit is Finovien, Obiaman Finovien. Mi e bari odi, ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, mensen, goeiedag, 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 tapu a switi bakana disi. Mi e bari odi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu, lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Wi na konfosma èn konfo na wi. Èn mi e bari un alamala grani lespeki fasi tapu a bakana disi. Èn yu grani te na Nana, te na Tata. Èn mi e bari odi gi un alamala san de na Sranan, na Paraliba, na Coronie, na Saramacca, na Brokopondo, boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Kouna, alasma san mi no kondre, mi no kari. Mi e bari un wan bigi odi èn alasma tapu Radio Goya Konfo, èn Facebook, anga YouTube, èn alasma na ini Abrawatra, Fransei, Paris. Mas odi odi. Celine odi odi, Boyo odi odi, èn den sma na Holland, Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, Groningen. Ala den presi dape, odi odi, lespeki grani nanga sakafasi, mensen. Tide wi abi en na abra kroi, mensen, kroi, kroi. Ma tide mi wani taigi un dati. Tide na wan switi dei tapu a dei disi, tide na 15 september 2019. Èn mi e feliciteri alasma nanga ala lespeki nanga sakafasi san ben abi yari so tide nanga esde. Mi mama ben tapu wan bigi yari esde, a ben tapu 86, mevrouw Maxi Bero Brouti. Grantangi, lespeki fasi, feliciteri. Èn alasma, mi e kondoleri alasma san tyari den lobiwan go na sabana. Lespeki fasi, kondoleansi na un alamala, na famiri, ala den famiri. Èn den wan san abi sikiwan na atoso, na oso, un kon betre esi esi èn kon switi baka na un lobiwan, mensen. Odi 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 odi, grani lespeki fasi. Mensen, leki fa mi taki, konfo na yu, yu na konfo. Èn bribi san ini Nana, Tata seni kon gi, èn taki nanga yu konfo. Ala ten san yu firi, yu kan taki nanga yu konfo. Èn yu abi fu taki nanga yu konfo, yu abi fu firi nanga yu konfo. Èn yu leki libisma musu tron wan nanga yu konfo, èn musu lobi yusrefi, fertrow ini yusrefi, èn bribi ini yusrefi, bikasi dati na moro bigi sani, mensen. Omdati, san ede mi e taki dati? Efu yu no e bribi ini yusrefi, toch, dan yu abi wan bigi, bigi, kon mi taki bigi, wan mama problem yu abi na yu tapu. Omdati, san ede, mensen, yu mus bribi na yu tapu. Bika efu yu no man bribi na yu tapu, toch, dan fa yu e go ini a libi? Yu o bribi san wan trawan kon taigi fa yu mus libi, fa yu mus kweki pikin, fa yu mus de nanga yu man of de nanga yu frow? Nee, yu mus abi, a mus popo uit yu. San yu e firi, toch, mensen, san yu e firi, dati yu mus du. Efu yu firi, efu yu taki wan sani no e go bun, dan yu sabi wan sani no e go bun. A no trobi, no go aksi no wan sma. Want zodra a firi dati e waka kon, mensen, dati betekent taki wan sani no bun. Toch? Dan yu mus go onderzoek èn si san na a probleem. Yu no tan gewoon taki, ai, ya man, kande a no noti of kande a wan sani kon mi go, you know. Yu mus always, altijd yu mus go, toch, mensen, èn go luku san e psa. Altijd, yu no tan gewoon. Verstaan? Èn mi o taigi wan sani. Yu leki libisma, altijd mus bribi san yu abi. Èn yu mus gi grani, gi Nana, Tata, den yanga neti, gi grani, den wan san go na sabana. Gi grani, gi den konfo san Nana, Tata seni kon. Omdati, san ede, efu yu no e waka, efu yu no e gi grani, toch, dan a dyersi taki na leki, kon mi gi wan fasi, ya. Na leki te yu o libi, mi no taki yu o libi switi of san of san, nee, nee, helemaal niet. Ala sani o go bun, ma a o de so taki sonten, sonten yu o denki taki, ei, sa, you know, disi, dati, dati nanga disi, you know. Ma a sani de taki na a fasi fa yu e libi nanga yusrefi, toch, dan yu abi den sani disi. Want efu yu e libi krin nanga yusrefi, mensen, fa libi krin, dan yu no abi no wan dyugudyugu. Te mi e taki krin, yu no mus du ogri. Yu sabi, toch? Ogri enzo en ten taki yu e go, fa den kari, yu e go visiti sma, èn taki abra sma anga den sani dati. Dan wan sani no de bun anga te yu bigin den sani dati, mensen. Omdat san ede, yu no kan go taki abra wan sma san yu no sabi. Of te wan sma weri ede, yu sabi, toch, den go taki: "Ei, mi o beri a sma disi, mi o seni a sma disi go na sabana." Dati a taku. Dati a pure taku. Èn dati yu no mus, helemaal niet. Helemaal niet, mensen. Yu mus de altijd krin. Switi lespeki, krin nanga yusrefi, dan ala sani e go. Mensen, dan ben kalo kangel. Odi odi, Hernan Ferwey, odi odi, Kennedy de Wal, odi odi. Lespeki. Odi odi. Anga sakafasi. Jameli, so tu nen san mi teki. Gerald, odi odi, Raoul, odi odi. Shirley, odi odi, Jem, odi odi. Anga ala den nen san mi no man leisi. Heidi, odi odi, lespeki. Joanna, odi odi, grani, lespeki anga sakafasi. Luke Bible, odi odi. Odi odi, un alamala tapu Radio Goya, Goya Konfo, anga tapu Facebook, anga YouTube, mensen. Mensen, tide wi o taki abra kroi. Kroi, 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 kroi. Belangrijk topic, mi ben taki abra, ma tide mi o kon moro dipi ini en. Daarom mi e taki tu. Unu mus bribi tapu unsrefi. Tranga bribi. Èn te mi e taki tranga bribi, un mus luku san e psa rondom yu. Èn yu luku na den boskopu san yu e kisi. Den taki boskopu, drink. Want ala sma e drink. Takru srefi e drink. Ala sani e drink. Ala libi san tapu a grontapu e drink. Èn ala san tapu a grontapu san e libi abi wan yorka. Yu e si srefi fa, ya, yu abi yorka. Mensen, mi ben seni wan sani tapu Facebook over Sneisi Food Konfo. Mi no sabi efu un alamala si en, ma un kan go luku en. Dan wi e si te, leki te mi e taki altijd taki, a no un kriyoro wan abi konfo. Konfo ala sma abi konfo. Ala sma. A no trobi sortu wan, a no trobi fa a de, alamala. Oké. Mensen, dan leki fa mi taki, wi o taki abra kroi. Kroi. San na wan kroi? San na kroi, kroi, kroi? Kroi a no abi niks te maken pe wan sma e tai yu yeye. No. E tai den konfo fu yu. No, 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 no. A no dati. Kroi na wan sani san, kon mi poti en so. Sonten, te a sani dati e psa, of bifo a sani dati e psa, toch, dan yu famiri o kisi wan pini. Taki: "Ei, wan sani no waka bun. Kon mi go baka." San na wan kroi? Wan kroi na te wan sma teki a makti, un taki wan manipulatie. Teki a makti over wan libisma op een bepaalde, un taki 80 procent. Want 20 procent a sma de, maar 80 procent a sma teki over a yorka fu a sma. Hey, hey, fa dati e psa? No. Dati e psa tu taki, no? Kon mi go even baka, ya, mensen. Kom na promo nu even, hè. A kroi e psa taki a sma e teki 80 procent fu yu yorka. Over. A e teki en, en fasi. Toch? A no yu fu baka. 80 procent. A kroi kan psa in zoveel manieren, in zoveel fasi. A kan psa ini wan man, wan sma. A kan de, a no fu sma, wan man. A kan psa taki wan sma, wan libisma, teki wan bakru. No? A teki wan bakru, dan te a bakru kon soso ini yu nanga sma. Ma den sani de saki kon. Meeste geval, libisma e waka go ini en. Den gi densrefi srefi, kon poti en so. Meeste geval, a libisma e gi ensrefi op. Yu e taki a e gi ensrefi op. A libisma, toch, ensrefi e waka go, ai, teki mi over. Want sanede mi e taki dati, toch, mensen? Omdat in de meeste geval, a boskopu yu konfo, anga yu mama, yu papa, yu brada, yu sisa. A e sabi san e psa, ma yu sabi fa a de, boskopu. Soms na yu trowe den boskopu. Sonten, a de so tu taki libisma e warskow libisma taki: no go waka nanga a uma dati, no go waka nanga a frow, a man dati. Wan san e psa, yu no wan arki, yu no wan bribi. Toch? Dan den sma kan kroi yu nanga wan bakru, nanga wan yorka tu. Den kan kroi yu, poti san ini yu nyan. Den kan kroi yu, kon na den brasa den hori. Den lobi san tapu yu kunsu, tapu yu bedi pe yu e sribi, poti sani ondro yu kunsu, ondro yu bedi, èn poti sani ini yu dringi. Yu abi moro fasi. Den kan wasi yu, toch? Den kan gi yu wan sani fu poti na yu skin. Èn weri. No? Èn meeste geval, te den sani san e psa, yu leki libisma, san o kroi, yu si a pikin, taki yu wan sani o kon. Ma san e psa, na tranga ede, na tranga yesi fu yu leki libisma, toch? Dan yu e lon go. Yu e feni taki, ah, disi, dati, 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 nei. Èn warskow e kon kande, o mi e de a fesi, toch? A warskow e kon. Taki, wan dyugudyugu o psa, disi o psa, dati o psa. Kroi na wan sani san, na wan wisi, wi e taki kroi, ma na wan kroi, na wan wisi, omdat sanede mi e taki a wan wisi, toch? Kroi mi no sabi pe den man mu pasa, kroi wisi mi no sabi pe den man mu pasa, san dati a wortu dati tu. Ma dan san den man, san den man. Mi e taki na wan wisi, omdat a sma du wan ogri nanga yu. A du wan ogri san no ben musu pasa. A du wan ogri taki en srefi leki libisma, a no wan kaba kon, a wan takru so libisma. Verstaan? Èn meeste ogri kroi, san son leisi tranga fu feni, na te den go teki wan bakru gi yu. Na den poti wan bakru na yu tapu, èn te den poti wan yorka na yu tapu, na den moro muilek kroi san yu kan fu yu a skul. Èn te den sama kroi wan libisama, sonten san e psa, toch? A libisma dati no wani sabi noti, a bigin fu a kroi o bigin so, mensen. No? O bigin so, a bigin o psa so. A bigin bigin, toch, mensen. Dan san e psa. Yu si plotseling, a libisma dati o suku trobi anga heri famiri. A no yu feni, anga den wan san de dichtbij. Soso trobi o suku anga den. O taki lei, ala sortu sani. A dati a Plotseling disi e lasi, plotseling dati e lasi, plotseling boskolo disi, toch, ala sortu sani. Dan plotseling san e psa tu, a sma dati no wani sabi noti fu wan na a famiri. Ni den mma, ni den ppa, ni den brada, sisa, pikin, noti den no wani sabi. Ala sani na a sma sa kroi en. A sma na wan sortu heilige koning of gado gi a sma now. Efu yu opo mofo taki wan sani, yu nanga a sma kan na hel, dape kisi trobi. Kande a sma kan taki a sma o kiri yu so. Omdat san ede, a no taki taki yu konfo gwe libi yu, of yu yorka gwe libi yu. No. A sani na wan tempo, na wan bepaald, na wan sani dati e kon, e tan wan ten. A wan, a ben ten. Ma san psa, te yu konfo e skoifi, a no taki taki a sani sa kon, a no kan naki furu. E kon furu. Ma san psa, efu konfo si taki wan skow, a tyari wan skow kon gi yu, no? Yu no e arki, sma bari, yu no e arki, no libi yu, toch. Want wi san no taigi, wi san no taigi a fesi, yu no e arki. Na yorka fu yu e prei wan sani ini en tu. Yu leki libisma e denki taki, ah, no, a no sanga mi, a no kan. Want sma poti wan sani taki, ei, disi o psa. No, a no man sanga mi, o, ei, mi baka tranga disi. No, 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 a no man sanga. Luku, no, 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 a no kan, a no kan. Yu o waka so. Dati yu denki yu tranga. A teki a pe a swaki fu a sani. Èn te yu kon kaba swaki dati. Son libisma lobi moni. Son libisma lobi frow, man. Son libisma lobi iniwan sani. Yu feni a sma. Te du son libisma, kon go iti waka. Abra de kon. Te prakseri, a konfo go libi a sma. No, konfo no go libi a sma srefi. No, no, no. A konfo de, e luku. Daarom son ten, son ten un sabi taki son sma e mupu uit a kroi sondro taki a du den famiri de. Omdat zij de a kroi a no planga. Omdat den konfo e meki a sma, meki a sma tu kon. Wan straf, want na wan straf a sma e kisi. Ma wan bigi straf. Omdat yu tranga yesi. Dat is. A sanga, e kisi srefi. E luku baka. E kosi taki disi, dati, dati. Nee, na yu srefi. Na kroi, e kroi. Toch? So, den son sma e beri yu. Efu mi taki beri yu, den sma e teki wan sani fu yu, dan den e wroko en. Zodanig, toch? Even, even, mi hala geluid, mi kon baka, even geluid baka naar binnen, dan alles baka. Yere mi moro tranga, en mi saka wan sani even, ya. Ya, un e yere mi moro bun, ya, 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 mi geluid de moro bun nownowde. Ya, mensen, leki fa mi taki. Dati a kroi na wan fanowdu sani san wan libisma no man denki fa. Ma wan libisma kan teki wan sani fu yu, dan den go, son ten, son ten den go a berpe gi yu. Den go a berpe gi yu, go teki yorka, dan den wroko a yorka, dan yorka doro e kon. Toch? Dan yu sa go teki a sani, dan yu e taigi a yorka taki, so psa, so psa, mi o de ondro a sma, a sma o de ondro mi, dati a sani mus wroko. Dan bij tu, san yu psa tu, a sma srefi kan taigi a yorka taki, ala moni san a sma e meki, a mus tyari kon gi mi. Ala moni. A sem e go nanga a bakru tu. San den sma e go teki tu a busi. Na a sem sani den e taigi a bakru tu san. Èn son leisi, a sma srefi san kroi sabi taki wan sani no de bun, maar a swaki zodanig taki a no man opo en mofo. Sonten, sonten a wani du, ma dan a sani e overmaster en, dan a no man du noti noti. Maar a sabi ini ensrefi, maar a no sabi fa a mus lusu ensrefi. A no sabi. Èn daarom, te wan sma kroi yu nanga bakru nanga yorka, na den moro hebi kroi san de. Sonten, sonten, toch? Den sma kroi, mi no taki fa sma, den only turismo, mi no taki abra trawan. Ma mi no wani taigi sma fa sma e kroi sma. Un no go kroi, no go du ogri, baya mensen, na wan bun sani. Ma na so den sma e go, e go du ogri. Verstaan? Èn sonten, sonten, wan manengre kan go libi en frow fu wan frow, te yu si a frow. Mi no taki a frow lelijk, ma te yu si a frow, yu e aksi dati, san a man disi go drape? San a man disi go drape? Want ala sma ini a grontapu o pe a frow disi e libi, sabi a frow, taki a frow disi na so a frow, so a frow, of a frow disi na so a de, so a de. Dan yu srefi, toch, yu e lon go, omdat san, a sma sabi fa a sma kisi, want gewoon. Èn kroi, leti tapu dansi, wan sma kan kroi yu. Gewoon, tapu dansi. Yu go, a sma hori, a sma brasa hori, a sma dansi nanga yu, yu klari. A sma gi yu wan bosi, yu klari. Want a sma gewoon kan poti a sani na en lip, poti en na en krosi of na en skin, dan a teki. A so kroi, den mensen, kroi, na wan sani dati, daarom mi e taki altijd, yu leki libisma, altijd yu mus bribi tapu yusrefi. Èn ala sani san yu e si, sonten san yu e si, a no san a de. Ma te den kon fu e tyari yu go so na wan boskopu, èn tra sma e kon e bari yu taki, no go baka a wentye, no go baka a manu dati bika sososo. Ma sonten, wan luku. Manu of wan uma, kon poti te wan libisma wani teki yu nanga a takru, toch? Te yu si a sma dati, yu o prakseri na wan bromki. Wan sani de, den meeste sma san e kroi, ma ati duntu yara. Den meeste sma san e kroi. Den meeste sma san e kroi, ma abi bakru. Den meeste san e waka kroi libisma, abi bakru. Abi bakru, omdat san e taki na waka miti yu, anga den kiman fu en. Dan kiman e kon na a sma dati helemaal tron wan prins, wan prinses. A sma de so lief. Zodanig lief dat yu srefi, den woorden san e meki a sma na falo go tapu woorden. Yu srefi mus go suku wan dictionary fu go luku den woorden dati op, san mi taki. Ma ala den woorden san e kon uit a sma mofo, na bakru e taigi taki. Yu e taki nanga libisma, ma na nanga libisma yu e taki, yu e taki nanga bakru. Èn dati furu sma no sabi taki, te yu si wan sma waka go ini wan problema leki dati, dan altijd wan bakru de aanwezig san e hari a sma kon. Ma a srefi fa mi taki a fesi, a sma dati toch, a tyu sabi taki, ei, wan sani no de bun yongu. Ma mi lobi a man yongu, mi lobi a man yongu. Ma ini a sma sabi, ini a sma ede, a sma sabi taki wan sani no bun. Ma na den moi woorden, moi taki, èn san a e si, want dati na wan manipulatie tu. A denki dati na san a e si tapu en. Èn te a sma bigin waka go, dan yu si den problema disi e psa. Daarom mi e taki altijd, yu mus altijd te yu e waka, sabi fa yu e waka, sabi ala sani na yu lontu. Efu yu go na wan dansi, luku, opo yu ai luku. Yu e dringi, luku sortu sani yu e dringi. No waka gwe e libi dringi. Omdat a ten san yu du dati, a ten san yu drai yu baka, wan sama poti wan sani ini yu dringi. Pap, pap. Tenzij efu yu e arki na yusrefi, yu sipiopi dan, ei, no fasi a glasi. Of no fasi a batra. Ma yu sabi toch son sma toch, zijn soms nonchalant en sonten a moro bigi sani toch son sma abi ini den ede so leisi. Den son sma sabi taki, ei, mi abi wan puku gado, mi abi wan kromanti, mi abi wan dyaini. Mi tranga. No man sabi, mi abi wan bakru, mi tranga, pawa moi tranga. No. Luku son sma e taki man de na bilo, man de na tapu. A sani dati no e bestaan, man de na bilo, man de na tapu. A ini sma san de na tapu na nana, tata. No wan sma no de na bilo tu. No wan sma no de. Konfo de, konfo nanga konfo. Ala konfo, ala obia, ala kabra, ala bakru, ala profe abi den sabi. Èn te wan profe sabi wan profe dape, dan a sabi fa profe e wroko. Te wan bakru dape, a sabi fa bakru e wroko. Toch? Na sabi sortu konfo dape, sortu konfo dape, èn fa yu mus waka go. Èn fa libisma dati de tu, a no trobi sortu konfo a sma abi. Na fa a sma de srefi, a yu e waka fa a sma srefi, a so yu o kisi en. A no den konfo fu en. Na libisma srefi e tyari ensrefi gwe na sani, a no konfo. Konfo e puru yu, ma yu, na yu ati, yu e waka go. Yu e waka go. Dan te yu waka go, toch? Dan te sama bari, dan sama o libi yu. Ma mi o taigi yu wan sani, eerlijk, un arki bun. Disi a wan tori san mi no taki dyaso, san un mus sabi. Efu yu sabi wan sma san yu sabi de ondro wan sma, no libi a sma. No libi a sma srefsrefi, go na sma. Sori a sma taki, a sma san kroi a sma taki, yu no e prei basi gi a sma. Èn yu no prei basi gi mi tu, yu e prei basi gi a sma, no. Ma yu no prei basi gi mi, yu no tapu mi fu no kon dya, mi e kon. Daarom sabi, te wan sma de ondro wan sma, no libi a sma. No libi a sma srefsrefi. Go na sma. Taki nanga sma. Gi en krakti. A winsi nanga sma teki wan glasi water dringi samen ini wan sem glasi. Dati na wan sabi tu san mi kon kisi so net. Teki wan grasi. Efu yu man teki wan krabasi, teki wan krabasi. Den e taigi a sma: Yu, e kon wan e taigi a sma taki: Ei, mi firi dringi wan glas, wan krabasi watra nanga yu samen. Den e taki: Ai, teki, ya, kori yu ati. Dan yu srefi, den e taki mofo. Den e taki mofo. Den e meki a sma dringi, den e dringi tu. No, yu fosi e dringi. Yu fosi e dringi. Den e taki mofo. Den e langa en gi en meki a dringi. Mensen, a sani san mi taigi un so net, a no fu ogri, ma na fu bun. A fu bun. Dan te yu du dati, mensen, dan yu si a sma san no naki na en ede, pow, pow, pow. Verstaan? San no naki na sma ede. Yu verstaan? San no naki na a sma ede, bow, bow, bow. Omdat san ede, na mofo san yu e taki na watra. Even, mensen. Dan mofo san yu e taki na watra san yu e dringi nanga yu a sma. A dati o naki wan kortsluiting ini a sma na ede direct. Daarom un sabi, un no mus luku, te wan sma de onder wan tra libisma, te a sma e taki, no neem en kwalijk. No luku fini fini san a sma dati e du. Srefsrefi, no luku fini fini. No. Pusu yusrefi tapu a sma. Pusu yusrefi go. Pusu yusrefi go. No lon, bika te yu lon. Ya. O dati kan sa ya. Yu kan de ondro sma. Benga omen yari, a sma disi taki 20 yari. Omdat san ede, den sani disi e psa, mensen. Yu famiri, den sma lontu fu yu, libi yu weg, libi yu. Omdat den si taki den sani san yu e taki nanga en mofo, toch? Na bun, so yu sabi, bun hati sani yu e taki nanga en mofo. Bun hati sani. Maar yu no musu arti san a sma e taki, want yu sabi taki a sma no de wan. A no a sma dape. Want te yu sabi taki a no a sma dape, dan yu no neem a sma kwalijk. No, yu no neem a sma kwalijk. Yu no neem en kwalijk, want yu sabi taki, ei, a sma dati, a no en dape. No wan sani de na en tapu. Yu sabi toch? Dan yu musu waka go na a sma, e taki nanga a sma, èn sori en. Solisi a wan pikin sani leki fa a sani san mi sori yu, leki un e sori nanga krabasi. Na pikin sani, moro sani de, ma na disi even, kan ede, a obia sori mi even, dan mi gi unu en. Want a no fu mi, bika a obia disi, a no fu mi, a no fu unu. Dan fu alamala, ma un no meki misbruik. Dan, un mus, leki libisma, un ferstan bun, toch? Wan libisma no kan verander tide plotseling, bam. Op in wan maniri so dat onbewust. A sma verander. A sma foisi go, brup. A sma go abra liba, brup. Dan go no wan sma na yere next thing. Of a go na binnenland. Of a go abra shop, ini wan presi. Den sani disi, na mama bigi problema sani. Leki fa mi taki, kroi moro furu nanga bakru, nanga yorka, na e kroi gi. Sonten yu wani taya, san den man e du a sani dati, a ogri dati tu. Moro furu a de ingi e waka nanga sani dati. Ma mi no sabi, mi no taigi un neks abra tori dati mi no e du. Mi no e taigi un du ogri, brada. No, no, no. Un no go du. Want mi o taigi un wan sani. Efu un go du ogri, wat e go lontu, e go lontu, e go lontu, lontu, kai baka wan dei. Na leki te yu go teki wan yorka fu a bakru, fu go kiri wan sma sani. Te a bakru kba doro, yorka e waka kai yu baka, bika yu no e basi. Un ferstan san a taki. Son sma no sabi san a taki, son man e prakseri, ah, a no mi go, a mi go teki mi, a doro yorka klaar geweest. No, a e kon baka na yu. Daarom, mensen, mi no e taigi unu fu go du. Ma te mi e taigi unu, ma fa mi o taigi unu taki, te wi e go a presi, of wi go a wan sma presi, a sma wani langa nyanyan gi yu, èn yu e, of wan dringi, èn yu dringi, èn yu e taigi taki no dringi. Winsi a sma e dwingi yu, te a sma no, mi no e dringi yu. Winsi fa a sma e dwingi yu, dwingi yu, no dringi. No nyan, te a sma no, angri e kiri mi. No, mi no wani dringi. Efu a sma dringi, te a sma taki en o mu gwe. Want yu wani du mi, meki mi du wan sani san mi no wani, èn a no mag. Yu na no mi basi. Mi no wani, èn mi e gwe. Yu e gwe libi a sma. Omdati un no frede taigi sma taki yu no wani du wan sani. Yu no meki, èn daarom toch, a e psa furu taki son sma, a, no dringi, want mi no meki a sma mali. No. Efu yu si yu pikin, yu taki no dringi, no dringi. Opo gwe, dan a sma taki mi e gwe. Want yu e weri mi, yu e weri mi ede. Want yu sabi, baka yu kon fu taigi yu taki a yu baka no dringi. Èn te yu si wan sani, wan sma e du wan sani, opo yu mofo, dan: "Hei, san yu e du? San yu e poti dape? San yu e poti na nyan? San yu e poti na dringi?" Yu no tan tiri. Yu mus sori a sma taki a sma e du ogri. Taki yu si san yu du. Want te yu si, a no yu si, na kon fu si, èn meki kon fu meki yu si san e pasa. Èn efu yu no opo yu mofo, yu o pupu. Efu yu no opo, yu o pupu. Want yu si, ma toch yu e go, toch yu e go dringi. Na yu srefi suku toch. Daarom sma e go ini a kroi. Daarom sma e kroi. Trangayesi. A no taki a sma breni. No. A sma no breni. Srefi srefi. A sma e go a opo ai. E waka go a opo ai. Èn a kroi toch. A de zodanig fu puru wan sma. Mu puru uit, toch, so yu si na foi fu a sma. Puru dape. Foi, foi o tai en puru. A no wisi o ogri, want yu sabi, te yu e go, na sani o tan nanga en. Èn a sani o wan fesi, wan prei ogri sani. Dan sori a sani taki yu moro ogri san a denki a de. Yu ferstan? So, den sortu na mama problem. Skowtu, ala sortu sani mus e kon bij. Omdati, èn sonten san un mus du, te un sabi wan sma du so wan sani nanga wan libisma, mi e gi un opdracht fu un fon a sma. Omdati sanede, a sma na wan takru sortu libisma. A kisi koti go. No wisi en, no, no, bika san a du o waka go baka. Ma te yu sabi a sma teki a sma ini a oso, èn a sma abi a sma ini a oso, dan un mus go dape, koti a sma go gi en, poti a strati, ma efu a na a man oso of a frow oso, dan yu puru a sma dape. Den no kan koti a sma. Ma efu na a frow oso of a man oso, go dape, koti a man e go, poti a dorosei. Dan te un du a sani dati, a senten dati un mus teki maatregel fu puru a sani tapu a sma, fu lusu a sma dati. Want efu un no du a senten, a sma dati o kon baka. Baka tu dei, dri dei, a man dape baka, of a uma dape baka. Dan a si fa, yu no denki san yu e du ala sani. A sma o taki ya, du, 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 ya, ya, ya. Ma efu yu no du noti nanga a sma, wasi a sma of puru a sani, a sani dati tan ete nanga a sma. Of de ini a oso, sonten na ini a oso, sonten na tapu a dyari den beri wan sani tu. Èn sonten den man e beri wan sani tapu a dyari, dati famiri no man kon dape moro. Ma te yu gangan, dan winsi san a sma beri dape, toch, winsi san a beri dape, yu e waka go. Wi, den taki gangan, toch? Te den kon fu yu, yu taki nanga yu kon fu, leki famiri. Want te wi o go, no go anga wan, go anga tu, dri famiri. Dan wi e go. Dan wi o si sani san o psa dape. Want mi o taigi unu, yu si den sma san e du trawan ogri, leki fa mi taki, nanga den bakru san den go teki, taigi den bakru san den mus du, nanga den bakru den waka. Anga bakru den waka, mensen. Dan alamala anga bakru. Alamala. Ala wan san e hori umasma, san e hori mannengre, unu e waka anga bakru, mi taki dati. Wi e waka anga bakru. Want na bakru a sabi a tyuri fu a tori dati fu du. Of hori sma. Èn sonten a de so tu taki, te na man disi hori wan libisma, fu kisi a sma disi fu puru en uit, sonten a tranga. Ma te wan gangan miti nanga yu, dan na 1 minuut e gwe, e puru en so, bau, naki e puru, teki tyari go trowe. Dan mi o taigi un wan sani toch, mensen. Un no libi un lobiwan. Gewoon e meki den go ini problema. Winsi fa den tranga yesi, un bari den, taki nanga den, sori den, èn aksi den efu yu no kiri so so so. Want te yu kisi a boskopu taki, ei, yu o si, o anka, o fasi. Dan you know, un skari yu o si, yu o si san psa nanga yu. Kon na mi oso. Toch? Dan te a waka kon na yu oso toch, mensen. Dan yu, leki libisma toch? Yu o meki en. Toch? Paso te mi taki mi no de tapu YouTube, fa kan. You know, èn mi de tapu YouTube live. You know. Maar dan kom ik even, mensen. Yeah, mi de tapu YouTube live, mi de tapu Facebook. Fa e luku, ma a diri tapu YouTube. Mensen, tapu YouTube. Ze wat test je even, tapu YouTube. Moeder in Zwolle, ben ik op YouTube? Laat me weten. Oké. Want dan blijf ik, a no e si mi tapu YouTube. Anyway. Leki fa mi taki, mensen. Kroi na wan wisi.